Djavadjavay a mapuljat na maka itjen a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas. Imaza i tua katjecaquanan a kai. Imaza i tua 22 sulatan. Imaza i tua 16 a karan patje 29 karan. 箴言22章16節到29節。 Katjepuvarungan a masan 30 a kai. Langedau, uri ku tuluan sun tua kai nua puvarungan a caucau. Papuljatu tua su varung a kitulu. Nu su paqenetjen a pivarung, sa su pasusui a palalaut, neka nu uri namaya. Ulja namaita tua varung a kipaparangez tua Malailaing, ku inaya, tjanusun. Mavan a ku situlu tjanusun taicu a katjepuvarungan a kai. Aicu a 30 a ku sinivecik tjanusun. Izua kinljangan katua tulu a sinipapaulingaw. Tua su sikeljangan, tuki anema zua a kaqulidan a tulu. Tua su sikeljangan tua namapaqulid a kai. A su sitevela tua zua na semekaulj tjanusun. Maya semapicul a kikamanguaq tua mauram a caucau. Maya qemezetj i kakaljavaran tua neka nu kinarangezan a caucau. Malailaing a uri paljaruay tua patjara tiamadju. Nu tima a napaselapay tua nasi niamadju, ki atazuain a uta timadju a semunasi nua Malailaing. Maya kipuqali tua dikitj a varung a caucau. Mananganu matulu sun tua sikudan nimadju, saka inianga ka sun a makakiumalj. Maya husiu tua kinipapukiam nua qaliqali. Nu inika sun a makasukiam, nuka su qerengan uri sakucen nua qaliqali. A sinipukeljang nua su sevalitan tua palalaidian nua kadjunangan maya pasekaumaumalj. Pai, pacunu tua rusetjukuzan a caucau. Timadju inika kidjadjalan tua pumayamaya a caucau. Timadju uri malingdjelj a tjalju tjaiqayaw tua 皇帝, aicu a kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan tjanuitjen, paqenetju tua mana kiljivak a paseiling a migumi nua tja Malailaing. Sa maya paka Cemas a paqaljay tua inika tiaken, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Ljatjinana kemeljang a namaita tja varung a kipaparang tua tja Cemas. Mana izua kasizuan tua mana tja suljivatan tjayaw, tua mana palalautanga a sinipaugaugau nua Cemas a napakisumalji a paseiling tjayaw. Neka na uri tja makaya tua tja Cemas tjayaw. Amin a Cemas a mana uri makaya timiatiak tjanuitjen a demakaljaka. Saka mayangata a tjulivar tua nu varung, a maitau a nu varung sakamaya, ayaya Cemas a pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, tua tja kinitulu, tua tja kinalaluay a kai. Saka aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, aicu a tja kinikacauan tjayaw, masan liawliaw aicu a maretimaljimalji a kakukaian tjayaw, a tja saluan tjayaw. Aicu a kinakemudan tjayaw, a ki tjen a uri namatainu a kikakezeng a kipaparangez tua tja Cemas, saka vaik a hakasi tua mana napenakalevaleva a kai nua Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen, saka masalu aken, aicu a i kacauan, a nanemanemanga a kemudamudanga, masasan liawliaw aicu a maretimaljimalji a saluan tjayaw. Saka ljatjinana kipapulingaw, ljatjinana qivuivu, pasemalamalaw tua mana penakalevaleva a kai nua Cemas, aya ken a pasemalaw imaza i tua tja kinemenemen tjayaw, saka kainuli. Tjaljavavavan a nia Malailaing, maljimalji su piniliq aken tu masan su taqaljaqaljan. Kiqaung amen a su vavak, lana pakakezeng, sekakezeng tua ku varung. Lana makaya ken a uri masimaza tua ku kinasinzia tjayaw, aicu a inika sinzia, a mareka nia cemekecemekelj, a mareka nia qali, a mareka nia kinilakeljangan, a uri izua nia sika maka nanguaq a pinacacapiljan tjayaw. Lamenana papuzangal, papuligu tua mana su kinidjadjalan tjanuamen saka na izua nanguanguaq a namavaquan a nasi. A nanemanemanga a uri namakaya na papuligu tua mana su ngadan. Aya men a kiqaung tjanusun a nia Cemas. Maljimalji. Maljimalji a su tulu tusa kadjamadjaman. A uri namakaya na kasizuan tua nia masanitalj a nia varung, masanitalj a nia kiniman, a kipaparangay tjanusun a nia Malailaing. Aya men a maleva inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman a tja sinupu a tja kinalaluay. Ljatjinana kemeljang, ljatjinana pulingalingaw aya ken a pasemalaw, saka ljatjinana suljivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。